Чегетледе, тапхырда, кёлеккеде, салкъында къуйрукъ учун къайырып, бёрю деген джашай эд, мал эслесе джайылып, тута эд да ашай эд. Урлагъандан талмай эд, улакъ-тумакъ айырмай, бир кечени къалмай эд сыртха-къолгъа джайылмай. Итле тутуп, тууайлап, мараучула чапдыла, мыллыклагъа сойланып, гудучуну тапдыла. Къуйругъундан, къойнундан, къулагъындан, бойнундан джабышдыла, къапдыла, ёрге-энгишге тартдыла. Хахай этип сермешип, джагъалашып, ёрлешип, арты-аллы джулкъунду, кючден-бутдан къутулду. Къаты туруп талагъы, хыр-хыр этип тамагъы, ауузу, тили ачылып, силегейлери чачылып, эрни-бурну къан болуп, тёрт санына тер уруп, бёрю келди тийреге, бугъунургъа юйлеге. Арбазлагъа кирирге адамладан къоркъа эд, тынчырагъын билирге ёрге-энгишге джорта эд. Юй артында ойланып, кёкге къарап эснеди. Кюн турушда сойланып, бир киштикни эследи. Кёзлеринден тёнгереп, джыламукъла ташлады. Не кюлесе, кюлдюрме мени да. Къуйругъундан чёгелеп, былай айтып башлады: «Киштик, джаным, акъыллы, меннге шкокла атылды. Мени сюрюп джетелле, саудан тулукъ этелле. Арбазлада, юйледе, сен джашагъан тийреде намысына уяллыкъ кимди, къонакъ къояллыкъ?» Киштик турду кёрюрге, джол кёргюздю бёрюге: «Салам айт да кир юйге, Кийикланы Алийге». «Алийгеми?» «Алийге». «Арбазында париге хахайлатып тутдурур, хатерими кёрмейин, мени саулай джутдурур. Кёп болмайын джууукъда, джауум кече сууукъда, бау ичине кирмейин, арбазында джатхан эм. Къарангыда билмейин, таначыгъын къапхан эм». «Шахымланы Чомакъгъа барсанг ал къонакъгъа». «Ортабызда тил джюрюп, хатам джокъду мен билип, ол айтыудан джети мал, аны манга дерти бар». «Бусагъатда мычымай, башынг къалды айыпха, сен салып бар джунчумай Батчаланы Найыпха». «Найып мени джаулайды, бир текечик даулайды». «Джорт, алай эсе, алайгъа, Лайпанланы Шамайгъа». «Шамайгъамы?» «Шамайгъа». «Тас болгъанды бек эртде бир бугъачыгъы джеркде. Ким этгенин билмейди, аны ючюн мени сюймейди». «Аманлыкъгъа юренип, къарнынг джерге сюйрелип, сагъыш этсем, къорарыкъ хаталадан тёбесе, сени юйюне къоярыкъ киши джокъду, кёресе. Кесинг сюрген сабанлыкъ сеннге азыкъ, аш болду, кесинг этген аманлыкъ таякъ болду, таш болду». Киштик сёзюн бошаргъа, итле бла уучула хырылдашып джетдиле, ура кирип, бёрюню саудан тулукъ этдиле.